Bia kamal kä Nas Vision TV. Goro bi subscribe kä bi jɛ share kä bi jɛ like, kä bi notification bell bi jɛ twany ko bi lɛr diaal bi kula bi guɔth in ti thanoni. Ko ba jɛ ani ti kɔkiɛn ko mi wi jɛ wo share bi ni ti kɔŋ bi kɛn jɛ. Goro mi shi jɛ wo shi jɛ guji video mɛni goro bi subscribe kä bi comment ko ba jɛ kula jɛ in ko shi comment. Mi tëëkɛ car bä di jɛ mat thin ko bi lɛr kɔn bia kula liŋ kä guath diɛn. Bia tekɛ mal. Thilɛ mi di̱i̱t ma mɔni, lakin lat ni yɛ news, updating kɛ news ti wä. Wä run ti updating ɛn wä nɛnɛ ŋua diaal gɔw kɛ, but ɛn tɛ̈t imɛ ŋua cikɛ wä kɛ duɔ̱p inan dee wee kä bä, but a close information ti jiɛ kä close information kɛ duŋ guandit. Bä kɔɔr tuuk kɛ duŋ guandit bä kɔɔr wä kɛ thaak ŋuan kä Jubɛ. Duŋ guandit tɛ̈t imɛ thaban ruac kɛ na pan piny. Kä ca wä nɛnɛ guandit dee luɛŋ kɛ dee kuɛndɛ dee luɛŋ kɛ dee wä tɛkɛ juey, ɛn bän dee wä tuɔm. Ɛn tɛ̈t imɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ ci dee inɛ ti ci dɔktor nyin Uganda, dɔktor ya ti jɛ ti ya di jɛ kɛ Uganda ni. Cikɛ wä rɛy kal ɛn ruac nɛmɛ ɛn tɛ̈t imɛ dɔktor ti Uganda ni. Cikɛ wä rɛy kal ɛn tɛ̈t imɛ ruac nɛmɛ. Jɛl kɛ rɛy kal bat kɛ kɛ ni wä duel guandit kɛ ŋuan wä ni. Gor ko dee guandit ca kä dee wä nɛnɛ guandit dee ɛ tɛkɛ ai bilä dä kɛ tɛ ŋu mɛ ci wä nhial kɛ tɛkɛ ŋu kɛ tɛkɛ mi go̱r kɛ wä ba wä lɛt kɛ jɛ. Dee bun nɛ wa, ɛ wa luɔ̱n ni jɛ. So mi bia ŋa̱c nɔ yɛn wä rɛ diaal nɔnɔ wɛ kɛn tɛ dɛ pany jal rɔɔdɛ. Cikɛ wä rɛ kal, wä la rɛ kal dɔktor Uganda mɔ, kuɛy ni jɛ. But nɛ ti kɔn ca duɔ nɔŋ kɛn kɛn nɛn jɛ kɛn nɔnɛ kɛ kɛ wä rɛ kal, but nɛn jɛ kɛn nɔnɛ kɛ kua monitor kɛn. Tɛkɛ ni ti kua monitor nɔnɛ, ɛn duŋ guandit tɛ ni ti kua monitor nɔnɛ ti nian kɛ jɛ kɛn ti tɔ jur, ti gɔw, ti kua monitor nɔnɛ bä luakä kɔn kɛ monitor. So ca wee nɛ cikɛ wä rɛy kal, cikɛ cop rɛy kal, Uganda nan tɔtɔ. Min kua kɛ lɛ guic na kɛ wä na mara dual kɛ kɛ wä nɛ nɛ kua ka guic nɔnɛ dual kɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn guic kɛ kɛ nɔnɛ kɛ di nɛ kɛ ji̱ Uganda nɛ kɛ nɛ kɛ dɔktorä. Ca rɔ muc kɛ biey dɔktorä. Cikɛ wä rɛy kal guandit. Mɔ bi rɔ lar within a couple of hour, kɛ couple next 2 hour to 3 hour, and then mi wɛ tɛ mi gɔaa mi wa thurä kɛn ca ŋä jiɔ kɛn nɛ nɛ bakɔ thur nɔnɛ. Tɛ kɛ ram mi gɔaa mi tɛ kamera mi gɔaa bɛ thur nɔnɛ. Kä dho̱r ti kɔn in thiee kɛ jɛ ba thur nɔnɛ, and then ba jɛ kä kɔn. So banɛ bɛ guic ɛn wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ ram mɛ tɛkɛ nɛ i̱ bä ti tɛ rɛydiɛn bä, ti gɔw bä, dhol ti gɔw ti tɛ rɛydiɛn bä, dhol ti ja̱a̱nä bä. Ca nhɔk kɛn nɛnɛ diɛ wä jɛ ba kɔn feed kɛ good information in a couple of hour to come. Jɛ na lɛ rɔɔdɛ nɔ lar ni yɛ lär yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn wä thing ar nɛt, cikɛ gɔw, but jɛn wä buɔ̱nɛ gɔw kɛ kui̱ kɛ wä bum ni kuth ci bum ni raan. But nɛ tɔ ci wä rɛy tɔ, naŋ kɛ rɔɔkɛ nɛ kɛ dɔktorä, but we will see what will be the next step. Nan in ba lat kɛn kɛ min ba lɛl kɛn. So cu pe ruac ni ruac kɛ Taban cɛr mi cia jiɛ yɛn diaal ruac Taban dee ŋa̱c, cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ kɛ ruac ni neni ti kɔn in te raan kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ thuɔ̱nɛ la surprise kä ɣöö mi ci raan mi cɛ ruac ciɛ kuɛ, kuɛ manɛ wɛɛt kɔn kuɛ camping kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ cuɔ̱n la ruac ni thi̱n nɛnɛ raam mɛ nɛnɛ ŋu but ɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö ŋuan tekɛ thi̱n bä, a pressure kä kɛ bä dee raan duɔ̱ɔ̱r dee rɛn lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci muɔ̱ɔ̱n tharɛ. But kɛ ɣöö gaŋ puɔ̱nydɛ tɔ̱tɔ̱ la tuɔɔkɛ. So rɛwdɛ min dɛ diɔ̱k yɛn dɛ diɛn tanɛ kɛ dhol Pan Gak mi ca bar bä mɔ captain mi ca nä kɛ Jubɛ bä. Bä information nä kɛ kulɛ jɔk kɛ jek ba cuɔyɛ, bä kɛ wä ciɛ ba cuɔyɛ. Ram mi naan in bi te rɛy ri kä mɛmɛ mɛ te gar mɛ car thinɛ, wur in cɔalɛ Col Thɔn Ba Lo̱o̱. Col Thɔn Ba Lo̱o̱ diɛ wä jɛ, mi wɛ wä tuɔɔk ti lät dee ti. Diɛ wä jɛ ni mɛ cɛ lɛ ciɛ wä kar ŋä muc kɛ tet mi di ca ŋä muc wä jum. Ban mɔ kip mɔ inɛ ŋä tet. Col Thɔn Ba Lo̱o̱ kɛnɛ Puɔl Nɛŋ, kɛnɛ ti kɔn mɔ inɛ ŋä kɛ tham ca ŋä muc wä jum. Col Thɔn Ba Lo̱o̱ kɛnɛ Puɔl Nɛŋ kɛn lat kɛ jɛ kɛn mi wä te mi wi̱c tuɔɔk walɛ mɛ kɛ run kä gar mɛ car. Kɛ ɣöö thiaŋ ŋä jɛ mi ca ɣɔn kɛn kɛ duŋ dee inä. Dee dee inä wä dee mac wä duɔ̱c. Ca jiɛk kɛn in dee nyuth dee mac i̱ duɔ̱c ti bäkɛ nikä kä thilɛ ɣa̱c ɣöö mɛ ti ca kɛ yɛn in kua̱r ɣa̱c ɣöö diaal kä ca kɛ yɛn in jiac ɣöö diaal guɛc kɛ jiɛk kɛn ca jiɛk kɛn ɣöö bɛ loc puɔ̱nydiɛn ba ŋa̱c in nɛ. Ɛ kɛn ti kɔn te ti pa̱ny ca duɔ̱p dɔktorä ca lɛ nyuɔ̱c cäpɛ kɛn kä ɣöö dee luɛŋ dee lɛ kɛ duɔ̱p dɔktorä. Jɛn tekɛ thi̱n in walɛ mɛn duɔ̱p dɔktorä mi wee fel in walɛ in duɔ̱p dɔktorä. Kä ɣöö dɔ̱ŋ ba tuɔm kɛ wäl kɛ dɔ̱ŋ ba wee cam kɛ jɛ ba kulɛ wä nyuɔ̱c tuɔ̱m. Kä thil ram mi te kut dee kä thil ram nɛn jɛ. Kä thil ram mi nɛn jɛ tɔ̱tɔ̱ ni walɛ mi wi̱i̱ kɛ wä tuɔɔk ni walɛ, banɛ kɛ lɛ nyɔk kɛ guey mi wä kɛ wä tuɔɔk ni walɛ. So, al muhim, situation is not sweet. Cɛ gɔaa wä nikä, but jɛn wä buɔ̱m ni lɔ jan kä wä nɛnɛ. Banɛ thuɔɔdɛ, banɛ guiy bɛ wä thuɔɔdi. My advice kä commander ti kɔn tiarar ko biaŋ liŋ, commander ti kɔn tiarar, commander ayi wut ti kɔn tiarar kɛ commander nuɔr ti kɔn tiarar. Nɛnɛ, ɛ jɛ cop tuŋ dɛl ma ŋän, da tuŋ dɛl cop ɛn tɛdi. Da tuŋ dɛl da cop ma ŋän. Ɛ guath ti kɔn tanɛ thin kɔn nuɔrä. Ɛ den kɛ juɔ ca jaŋ gor thin. Kɛn Upper Nile kɛɛliw, dee kɛ juɔ ja̱a̱ŋ wiaa Bar Gazal. Dee lɛl very simple, cɛ go̱o̱r kɛ rɔl, kä cɛ go̱o̱r kɛ kui̱, kä cɛ go̱o̱r kɛ wä threat, cɛ threat dee juɔ̱n kɛ yɛn ja̱a̱ŋ wiaa Bar Gazal. Nɛnɛ wä wee, cɛ tuŋ dɛl cuɔp kɛ kɔn. Yɛn wä wee, ka yɛ kui̱. Ɛn ram mi tek gir, cɛ kɔla ni kɛ last, cɛ kɔla ni kɛ last, first show wä lat ɛ mi tuɔ duŋ Wulaŋ. Mi tuɔ duŋ Nasir, sorry, mi tuɔ duŋ Nasir. Cɛ wee ja̱a̱ŋ ti kɔn thiee kɔn kɛn diaal, go̱o̱r ni wä kɛn iti kɔn banɛ gui̱, cɛ kɛ Col Thɔn Ba Lo̱o̱, ɛ ja̱ŋ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ma kal. Go̱o̱rɛ wun ɛnɛ, ɛn dhɔriɛn ɛ raŋ, dhɔriɛn ti kui̱ raŋ, dhɔriɛn cɛ thiee kuoth. Col Thɔn Ba Lo̱o̱, dhɔr wun cɛ thiee kɛ kuoth. Ŋän ɛ nyɔa ma lo̱o̱ mar.